Temeim amangba purtem, tang iba mapang nung, aru kü tenüng nung, June ita asurtem, aser ano shirangertem shirnok lir, parnok atema ni sarasademdi. Kibuba, taochiba Tsüngrem, nai onok ajak nem anogo tajung, mapang tajung moatsüba asoshi, kanga dang pela ne tenüngsanga. Iba mapang tajung nung onoki ne tenüngsanga. Iba June ita nung asoba nüburtem asoshi sarasademtsür. Kibuba Tsüngrem, iba ita nung asoba nüburtem, jentidang iba alima nung lenir tajungtem lir, yimsüsür tajungtem lir, arogo lenir tajung lir, aser yamaji Kibuba Tsüngrem, sempet tajung aketba pur jentidang, parnoki iba alima anir aor. Ano yamaji Kibuba Tsüngrem, iba ita nung asür temrong nung, karbo kanga dang kü tem asüba, timtemba pur alir, mata mapensar alir, saka Kibuba Tsüngrem, nai ajak kasa dang meimer, aser ne temeim ajak asoshi kasa dang lir. Nai iba alima nung külemi ne temeim lemsatepba, na aliba nüburtem ajaki metettsüsa, nai nüburtem meyoktepa iba alima nung toktsür, aser June ita nunga yamaji meyoktepa alitsü asoshi nai moatsüogo, kanga dang pela süda ne tenüngsanga. Iba ita nung asoba nüburtem ajak asoshi ne dang sarasademtsüra. Nai parnok nem ne taochi aser ne temoatsütem maneni dang moaja aruba den, ano tali ne temoatsüba ma nung parnok anitsü, ne ka nung dang parnok ajak bendanga agütsür. Nai parnok nem arishi, anema aliba, item ajak moatsütsü, aser parnoki inyakba, aser parnok kongsa lir idakji, nai parnok amshitsü asoshi, aser parnok moatsütsü asoshi, ne ka nung bendanga agüja sarasademtsür, nai moajangma. Ano Kibuba Tsüngrem, iba mapang nung nai moatsüba mapang tajung, saka nüburtem aika asoshi iba ya mapang tajung masü. Kechiyong temang nung mokokmin timtem shisa pulu khuret jenti bener hospital balala nung, pei kidang shirang yipten nung, ano yamaji timtemba pur, tesem balala nung lir. Kibuba Tsüngrem, parnok ajak atema onoki sarasademtsüdang, O Tsüngrem, jentibur, pei yipten nung mejanger, nai kodang ajatsü ta yongyasüta ataba pur lir. Ano jentiburi timtemaka, ano iba alima nung iba alima toktsür maruner ta item khuret tem bener lir. Ano Kibuba Tsüngrem, jentibur, ano mozü tila ka dang aji nung temang anema kümadoktsüba pura, iba mozü alitsü makamaitba agi taküm mekümzükteti jentibur dang lir. Kibuba Tsüngrem, ano yamaji tanü ozü aliba lima nung koba tashidak tulu agi alima ajunga nung timtemdaki jentibur taküm samaogo, aser zünger mezüngba hospital-i mesemi alima tesem aika nung iba shirangba yagi tonger, kanga dang tsübu süda alima ajunga atendena ni koda asütsü ta nüburtem aika dang lir. Kibuba Tsüngrem, iba mapang nung nai nüburtem ajaki na aliba metettsü asoshi, aser na taneptsüsang Tsüngrema ta metettsü asoshi, Kibuba Tsüngrem, nai timtem nung aliba pur ajak aneptsütsü asoshi, parnok mulungjang nai seneptsütsü asoshi, iba taoji meshia na dang sarasademer. Nai anepjang, aser parnok nüngdaktem nai piridakjang, aser Kibuba, arishi tembang adoker alirtem nema, nai ano arishia, abolokja iba alima nung, parnok taneben, tanep tsüngur pela süta alitsü iba taoji parnok nem agüjang ni ta nedang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, nai onok ajak nem mapang tajung, taküm tajung moatsü nung, ne tenüngsanga, iba June ita nung, asortem ajak asoshi, aser ano shirangba pur ajak asoshi, sarasademja, parnok ajak ne kendongdang pendanga agüjadang, sarasademer, nai parnok ajak moajang. Yisu tenüng nung sarasademer nai koda mulungar yamajidang sang. Amen. Temeim amangba purtem, Yisu Khrista temeim salam den temeshi amungnü tepela noko salam nenok ajak dangi bena arur. Tanaba Tsüngrem o ka zünga asenok den Tsüngrem nungi tatsüka lemsateptsü asoshi maongka angu nungji kanga Tsüngrem tenüngsanga nokdaker, Ni amanger asenok ajak Tsüngrem o nungi temoatsü angutsü. Ni asenok den Laishiba tokong ka azünger, Mezüng Thessalonika tapu 5 tokong 18. Mezüng Thessalonika tapu 5 tokong 18 ni yamai azünger. Tia ajak nung tenüngsang agüjang, kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Iba Laishiba koba züngogo, yangji ajemdaker külen, asenok koba tia nung litir liaka sa, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba indang tangatetba kar, ni tanap asenok den sarasadema lemsateptsü tenzüker. Asenok meimchir tangatetba, aser asenok shisatsü, kodang shisadangdir, onsara dang tatsü asünungji, aiben asenoki kati ka yongtsü tim mapang nunga tenüngsang agütsütetba agi anünga alir aser iba jagi aiben temeimtep, tebutep aser yimjung nung asenok meliteti sidaktsür. Ano, meimchir ya, Tsüngrem taoji kecha kidang alir sür nung, aser asenoki koba tia achiru tia achiru akasa, item ajak nungji, na asoshi Tsüngremer sentong kaka lir sür nung, aiben asenoki itemji mangatetang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kuli kecha manguteti, Tsüngrem den tesendaktep raksar, aser pa tsüngdang sentsütsür akümer aser Tsüngrem nem tenüngsang asenoki magütsütetba ajanga takümji aiben tamakok nung tembanger. Laishibai tia ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agüjang ta shiba tetezüji, junga aliba mapang, aser mejungi aliba mapang ajakji idakji tena liraji. Anungji, timti mapang aser temoatsü mapang ajak nungji tenüngsang agütsüba taküm kaka asütsübaji Laishibai asenok dang sayu. Saka, why should we thank God in times of like this? Iba ama, pandemic tia, pa teka nung ya, asenoki shisa pulur, mesüra bangla asenok ti matemer, aser aika dang taküm samar, asenok sensak atener anungji kechiba Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü nüngdak ta asenoki bilemer. Saka Laishiba ya shir, tia ajak nung tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Laishiba tia ajak nung tenüngsang agüjang ta asüba tetezü, mezüng asenoki ashi ama, junga alidang, aser mejungi alidang mapang ajak nung, asen mulungjang, aser asen tepang meji sünga, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba agi sünga alitsüba indang idaki jembir. Saka tanü tia ama COVID-19 tashidak agi alima ajunga amok merena asenok arishidang, nisung lak aika dang süogo. Ano million aika iba tashidak agi tonger taküm aser tasü tsüngda taküm asoshi raradagi. Ano billion aika dang isolation nung lir, aser alima nüburtem ajak kibong ajak lockdown sür külen kecha miyakteti pei kidang anogosa anogo shibanger tsübuseta lir. Iba tia nung nai ashitsü akok, what is there to give thanks God for? Kechi asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü ali? Saka jungjung asenoki shisadangra bangla, we have enough reasons to thank God for. Kuli talubu sadang asenok asoshi lir. Asenoki khuret agi nungbanger liakasa, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba kuliji kechisa aika rongnungi, ni tanap asenok den kuli pungu indang shiner. Mezüngbuba nung, mezüngbuba kuliji, Tsüngremi tetenzük nungi tatembang tashi meteta lir. Pai ajak meteta lir. Laishiba ya shir, paji Alpha aser Omega, tetenzük aser tatembang. Tetezü, pai ajak meteta lir aji. Aser kasa Tsüngrem shibai ajak meteta lir, iba Tsüngrem jagi asenok dang tia ajak nung tenüngsang agütsütsü temelaba agütsüba Laishiba nung asenoki angur. Anungji, tia ajak nung meimchiri, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji Tsüngremer takinaba. Sürabangla, iba ama timtimba tia nung alidang, Tsüngrem nem tenüngsangji kechiba agütsütsü nüngdaker, iba asoshi kuli aser telangzüba jia Tsüngremibo meteta lir. Mezüng Putiboyang, tapu 16, tokong 34 nung yamai ashir. Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa yimli bilem teti alir. Anungji iba COVID-19 pandemic tia nung ya asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. Kechiaser tenüngsang agütsütsüji pai mulungba, aser asenoki dang Tsüngremi melaba amaji iba tia nung alidanga Tsüngrem nem tenüngsang agütsütera bangla, iba pandemic tebilemtsü nungi kümzüka ayutsü pai lenmang asenok asoshi lapoktsütsü. Kechiaser asen Tsüngremji, God of bad times and God of good times. Tia ajak madak, chunga alina, aser mejungi alina paji asen Tsüngrem lir. Anungji koba tia nung na lidir lia kasa, iba Tsüngrem nemjibo tenüngsang agütsütsüla. Ano Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tanabuba kuli ka idaki shinabaji, kechiba süra bangla paji taküm madak kibur. Why? Because he is the owner of life. Tsüngremi melaba agidang asenok taküm ya alir. Aser asenok ya pai agütsüba tangula sashirtem dang aji. Taküm ya Tsüngremer tangula dang ako. Asenok ya pa tangula agi taküm aliba purtem. Anungji taküm alibatem ajak agi teti Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. Kechiaser takümji pa tangula tetezü taküm kiburji Tsüngrem. Anungji na koba tang taküm lir, iba taküm kuli kiburji Tsüngrem asü nungji, iba Tsüngrem nemji nai tenüngsang agütsütsüla. Asen Tsüngremji tematiba Tsüngrem, God of sovereign. Aser pai mulungbatem dang inyakeraji. Pai taküm agütsü, aser pai mulungba mapang asenok dak nungi takümji pai bener oa adoktsü. Aser iba asoshi shibai pa dang question asütsü akokaji. Shingaia pa dang question asütsü mako, kechiaser takümji pa meyong. Anungji pai agütsür aser pai bener aotsü. Tenüngsang ken number 6 tokong 5 nung kodang reprangdangdir, idakto, kechiaser tasüyim nung na bilemtetba maka, shibai Sheol nungi na asangtsü, ta idakji shia angutsü. Tetezü, taküm aliba temidang Tsüngrem dang pela tenüngsang agütsüraji. Tami yamaji anotem, asenok ajak taküm lir, aser iba taküm ya pa meyong, asen sasai alir kodanga masü. Anungji Tsüngremi agütsüba tangula agi na taküm alira ta nai shitetra ola adoka hallelujah ta shiang. Aser Tsüngrem nem tenüngsang agüjang. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji, Tsüngremi asenok dak nungi akiner. Na khuret, aser tetsübuba aika dang alitsü akok. Saka Tsüngrem nem tenüngsang agüjang kechiaser, na dang aliba taküm kiburji Tsüngrem. Tasembuba kuliji, tenüngsang agütsüba jagi takok dangi asenok anir. Thanksgiving leads to triumph, ta idaki shiner. Anungji asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla kechiaser, tenüngsang agütsüba nungji asenok asoshi takok lir. Tanabuba pudi buyang, tapu 20, tokong 21 nungi 22 nungji ni yamai azünger. Aser pai nisungtem den o tongteper külen, temeranger telok jakdang, temeshi sübutsü sübur, Kibuba dang ken adentsü, aser tenüngsanga Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa yimli bilemteti alir ta parnoki aodang ashitsü pai shimtet. Aser parnoki kodang ken adentsü aser tenüng asangtsü tenzük, parnok anema aruya aliba Amon, Moab aser Seir tenem chirtem anema Kibubai ar mena atadaktsü, angji parnok tongpang chirepdaktsü, ibai Tsüngrem o lir. Kodang Israel nungertem, kanga tashi tulu aketba sepai, Ammon nungertem, Moab nungertem, aser Seir tenem chirtem den tongpang raratsü asoshi achirutep. Par lenir Yehoshaphati anir, Israel nungertemi Tsüngrem nüngsang ken tena, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tenzük. Tsükchir agi meketbanger alidang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji tongtibang parnok asoshi liasü. Aser kodang parnoki Tsüngrem nüngsang ken tena, Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, tsükchir ket nungi Tsüngremi parnok kümzük. Ano, tasen lai nung, Teyartem mapa tapu 16, tokong 25 nungi 26 nungji züngdangra, yangji asenoki tatalokba ka angutsü. Kodang Paul aser Sila tebokdak liasü, tenati amang tiyeprong nung ayartem nung saker külen Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tenzük. Aser kodang tenati Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tenzük, Tsüngrem tashi tulu sangi tebokdak lapoktsü talenba ajak salar parnok chiokaji tenüngsang agütsüba nung teti takokba lir. Temeim atianu, Tsüngrem nungi takokba asoshi pa nem tenüngsang agütsütsü nai akoma bilemer. Pezübuba nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kuli ka ni dagi shinübaji, shinoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, shinoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsür aser pa dang meimer parnok asoshi Tsüngremi tajung inyaker, anungji tenüngsang agütsütsüla. Laishiba nung reprangdangra, tanü asenoki ajangshiba koba pandemic tiaka lir, iba ya tajung adoktsü Tsüngremer tenangzükba lir. Iba pandemic nung yagia tajung adoktsü Tsüngremer nükjidong aser pa tenangzükba lir. Tasen lai nung, Rom tapu 8, tokong 28 nungji kodang reprangdangdir, idakji yamai shia lir. Aser Tsüngrem meimertem shinok, pai mulungba ama ja lir, parnok tsüngdang mapa ajak külemi tajung asoshi inyakteper ta asenoki metet. Tsüngrem meimertem asoshi tajung pai meteta kar. Anungji, shinoki pa dang meimer aser pai mulungba inyaker, parnok asoshi pai tajung meinyaktsü kodanga metoktsütsü. Tsüngremi jateba nüburtem asoshi Tsüngremer nükjidong kaka lir. Aser Tsüngremi jateba nüburtem asoshi Tsüngremer nükjidongbaji tajung. Shinoki Yisu Khrista dak amanga Tsüngrem nem pei taküm bendanga agütsür, item jagibo teraksatsüba tashi achirua kasa, idakjia Tsüngremer nükjidong tajung kaka nguteter. COVID-19 pandemic dak ya, Tsüngremer raksatsüba tashibo maliago. Anungji Tsüngrem dang meimer, aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba takümtembo, iba tashidak nung ya kümzüka pa dak aji anitsüba pa dak tashi lir. Kechiaser, mapang balala, aser tia balala nung Tsüngremi pa meimba chirtem dang, pa tashi jungka adoka sayur, aser tanü asenok dak ibaji ataloktsüji. Anungji, Tsüngrem dang meima pa nem tenüngsang agütsütsüji kanga dang tongtibang. Tatemsa, pungububa kuli ka shinübaji, tenüngsang agütsüba nung, Tsüngremer sayadi ya tena lir. Anungji tenüngsang agütsütsüji kanga dang tongtibang. Osang tajung Johan tapu 11, tokong 41 nung Yisu Khristai Lazar leper züngdang noktaker, Lazar shia arudaktsütsü nüburtemi aji yongya ataba mapang nung, pai mezüngbuba Tsüngrem nem tenüngsang agütsü. Lazar sür ajak mangyimba mapang, jashia aliba mapang, saka sa Yisu Khristai Lazar leper nung noktaker külen Tsüngrem nem tenüngsang agütsü. Aser Tsüngremer sayati ya nung Lazar tasümadak takok ngur shia arudaktsü. Yisu Khristai ano ibaji dang masü saka yasüta aliba lokti tulu tsüngdang, amtsük pungu aser angu ana amar, lokti pai ka asoshi, iba chiyungtsüji kecha masü ago aji. Saka amtsük pungu aser angu ana, Tsüngremi moatsüba asoshi iba to amar külen, pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, aser iba jagi nisung mi aika chinger tanüngba to jentira liasü. Johan tapu 6 tokong 9 nungi 12 nungji asenoki ibaji angutsü. Tanü tensa nung, alima asoshi Tsüngremer sayati ya nüngdaker. Meimchir tashi kecha agibo asenoki makok nung, taküm mezüngdangteti COVID-19 tashidak agi nisung aika dang samar. Temeim atianutem, ita agibo Yisu Khrista tenüng nung dang takokba lir. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ajanga, pai asenok rongnung sayati ya mapa inyaktsü. Aser laishiba tatalokbatem nungi, tenüngsang agütsüba ajanga, Tsüngremi sayati ya mapa inyakba asenoki angu. Tanü asenok rongnung Tsüngremer sayati ya mapa inyaka asenok iba timtem nungi kümzük nera bangla, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. Temeim atianutem, tanü ama tensa nung, nai ajangshiba tia balaladak ajemdaker, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü na asoshi, nai saksaka bilema alitsü akok. Kechiaser, iba pandemic, iba tashidak, iba coronavirus tashidak ajanga, aser iba tia ajanga, na mapa maka kümdaktsüogo. You have lost your job. Aser ano joko la na erna südak maka, na ayangdak makai kümadok. Aser ibaji ajanga asenok taküm aser kibong nem aika sensak menüka kümdaktsü. Ano ne sentong nem ajak amajok kümadok, kecha meinyakteter nai, joko la iba tia nung ya tazüngertema study joko la continue mesüteter. Shiangertema hospital-i doctor bushia aotsü tsübur anungji, tashidak to tuluba kümdakja, pei kidang asenok timtimtepba asenoki angur. Lokti tekülemi oner, lokti tekülem menungrar, saka tensa agi memelaba agi, temulung shirang süda, külema mangba bortem den majority-bi asenok sidaktsür. Ne senti mapang, aser ne rongsen ajak iba pandemic nung ya samadagi. Ano ibala mesükba tia aika nung na timtema alitsü südi. Aser iba ama tia ka nung na lia, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji, na asoshi tasak ta nai bilema alitsü akok. Ajisaka, iba ama tensa tia ka nungjia, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü asoshi lenmang bushitettsü nüngdaker. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kuli asenoki angutsü nüngdaker. Kechiaser, koba tia nung na lidir lia kasa, Tsüngremi pa ne den teti lia na yaritsü tenangzükba lir. Pai asenok jangja meteta lir. Nai ne indang metetba dang nungi, Tsüngremi na metetbajisa tejangjaba. Kechiaser, ne taküm nung kiburji Tsüngrem aji. Anungji asen taküm nung kibur Tsüngrem jagi ibo, aseni asen metetba dang nungi pai asen metetbajisa tejangjaba. Aser taküm kiburi ashir, tia ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agüjang, kechiaser tenüngsang agütsüba nungji dang takok lir ta asür. Asen Tsüngremji tematiba Tsüngrem. Aser paji tematiba tashi. Aser alima nung tia ajakji pai dang amata lir. Anungji pai memeteti alima nung kecha mataloker. Nükjidong ka asoshi, coronavirus ya alima nung pai mela. Aser ni amanger, iba nükjidongji ataloker külen, iba COVID-19 tashidak ya asenoki koka adoktsü. Shisarangang, advanced country tem nung, meimchirtem pai kati süaka, tanü tashi asenokbo pa tekümzükba tashi agi kümzüka lir. Anungji laishibai melaba ama, asenokbo Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü asoshi kuli aika dang lir anungji, tanü tensa COVID-19 pandemic agi kangshia liaka, asenokbo Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser asenoki aji inyaktetra, na koba tia nung lir idakji, na den Tsüngrem atentsü, aser Tsüngremi na yaritsü. Tsüngremi pa o ajanga tanga shirem ajak moajang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, iba lima nung taküm nai onok nem agütsü. Taküm ana kibur na, aser koba tia achirudir achiru agasa na onok den alitsü, ne tenangzükba lir. Hallelujah, ne tenüng asanger. Temeshiba Tsüngrem, tanü onok alima nung, meimchirtemi koba tia ajangshir, ibai nai memeteti mali ta onoki metet. Ne nükjidong ka asoshi tanü onoki ibai ajangshir, saka ne chirtem asoshibo, aser Kibuba nai ne laishiba nung ashiba ama ne nem tenüngsang agütsüba nung peria onok lira bangla, Kibuba ne tekümzükba tashi ne teyari onok den tena lir. Anungji Tsüngrem, onoki ne tawaba ma kübok teti dang onok tejinok dak angur. Anungji Tsüngrem, onoki ne dak jinokti. Aser Kibuba ne nem tenüngsang agütsüba taküm kaka onok asüba agi, Kibuba ne tenangzükba temoatsütem, ne tenangzükba tekümzükbatem onok taküm shia nung agizüktettsü nai taochi agüjang. Ne tulu asoshi ne tenüng asanger, iba oa onok taküm shia nung taküm lidakjang. Ne nem tenüngsang agüja, item amangba purtem shinok ne o angaogo, parnok asoshi na nungi temoatsüba mishia sarasademer, oba ne mulung sang. Amen.